Kei ka min Kham Khan Suan Hausing hi-in ah, University of Hyderabad, Department of Political Science ah professor ka sep laitak hi-in ah, Indian politics, comparative state politics ahi zongin ah, politics in North East India ka hilh laitak le PhD ka supervise laitak hi. Hih conference tawh kisai-in ah ka thangahna ahih leh, i gam sungah buaina tuamtuam hangin ah kilemna ding ngaihsutna hong piankhiatna, ZIUSA te makaihna hangin ah ei minam sung gam tuamtuam panin Singapore, Malaysia, US ahi zongin ah Myanmar le India panin le a tuam mun tuamtuam panin ah mi hong paikhawmin kamkupna manpha tampi kigenkhia thei ahih manin ah tuate hangin ah manpha sa ing. Kilemna pen ni khat ni nih, ei kei le kal khat kal nih a piang hi lo-in ah hun sawtpi mah lut ding ahihna kiphawk ahihna kitel ahih manin ah, tua hangin ah ngakzawh thuakzawh thum ding a poimawhna zong kigen ahih manin ah tuate manpha sa ing. Mailam hunah Zomite pen a ki-it a kilem thei sem ahi ding. Tua ciangin ah khat le khat a kilamsang, a kilamto, a khangto diam dingin ah mapang lehang cih ka deihna le ka ngaihsutna lianpi hi cih hong pulak ning. Lungdam e. Hello, my name is Vanneihtluanga, a very simple man from Mizoram. I am here now in Kuala Lumpur, and we know that one International Zomi Peace Conference, I was invited to attend this. It's one of a kind, really. I have never seen, I have never heard the Zomis, how large is it, and the language itself, as well as the organization, and they really are trying to be united into, to grow into one. This is how I see it. I really appreciate the function, everything. And today's function was good. Yesterday it was done, and tomorrow again, this Malaysia's Zomis are going to host a kind of a variety that we are going to see it again. Thank you so much for inviting me. Hello, kei ka min Pum Khan Pau hi ngei. India pan hi-in ah tulaitak Nagaland University ah professor ka sep laitak hi. Tutung Malaysia IZPC conference a dingin ah kei zong a kihel thei khat suak ngin ka lungdam in Zomite sungah kiitna kilemna om theihna ding cih thupi tawh ahi mah bangin ka hih theih a om loh hangin ah ka pumpi mahmah ka va kihel theih. Tua thupi sa in ah a pai ka hih manin ah kei zong ka lungdam. Tua ciang hih banga i kimuh khop le kamkup khopna tungtawn in ah Topa in ah thupha hong pia in ah thuhoih thumanpha hong piang ding hi cih lametna lianpi nei ngei. Ka lungdam mahmah ei. Kei ka min Cin Siang Khai hi in ah ka nasepna bel ZTS, Zomi Theological Seminary, ZTS Kawlpi ah tulaitak in ah sangsia, Lai Siangtho sanga sangsiapi president ka sep laitak hi. In tua sanga ka na ka sep zaw kum 7 kum 8 bang a cin khit nung in ah sabbatical leave la in ah Germany gam a beisa kum 10 lai-a doctorate ka sinna Hamburg University ah postdoc sin in ah ka om laitak hi a, tu la Germany pan in ah hiah International Zomi Peace Conference ah hong kisapna, hong kideihsakna tungtawn in ah paipi suak ing. Khawmpi sungah thu kikupte, thu kigente, thu manpha tampi tak kigen a, mailam a ding in ah lametna tampi hong pia. Mailam a ding in ah i masuan a ding in ah maban limci tampi tak kikup theihna, a beisa hun a kalsuan ziate mailam a a hoih zaw a kalsuan theihna ding in ah thuhoih thumanpha tampi kikupna om thei man in ah hih conference pen a lungkim huai, a lungdam huai. Nuamtak in ah conference a kizang thei bek hi lo in ah thuhoih thumanpha tampi tak kikum thei. A tangtun le a tangtun loh ding, a taksuah le taksuah loh ding bel Pasian khut sungah om nasemte hanciamna tungtawn le Pasian hehpihna tungtawn ah a Topa i makaihna tungtawn in ah hi in cin ahi zong in ah a tangpi in gen lehang hih conference pen a lungkim huai mahmah conference hi cin a ciamteh ing. Lungdam. Hei, kei ka min Thang Khawm Pau Zomi hi ei. Tutung International Zomi Khawmpi pen nopci mahmah, lawhcing mahmah, cin mu ing maw. In, ahi zongin ah, a masa ahih manin ah step khatna mate. Tua ahih manin ah hih bang ding mah hi. Tua kipanin ah a ban hong kizom toto ding. A sawt loin ah lawhcinna taktak le gualzawhna taktak kimu ding hi cih lamen ing ei. Nuam mahmah ei. Hei, hello, kei ka min Stephen Mang maw. In ah, Kawlgam pan maw, pai nge. Tutung ah International Zomi Peace Conference ah na kihel maw. Thanga lua, thupi sa lua maw. In ah, vaihawm ZIUSA te zong thupi sa ing maw. In ah, bang ci dia, ngaihsutna tampi tak zong gawm khawm uh in cin maw. Thupi sa mahmah ing ei. Tutung ah arts te maw, arts te bang kaihkhop bang uh maw, thupi sa lua ing maw. Arts te nidang ah, mun dang ah ki-promote theihna ding dan tua om kha thei khol lo maw. In ah tutung bang arts lam maw hi, Kawlpau le Pachi maw, tuate hong kaihkhop uh thupi sa ing maw. Tua Zomi tawh kisai bang tampi tak maw, hua innpi khawng thupi sa ing. Tua ciangin ah Zangkong Zomi Innpi lam ding cih khawng maw, na lianpipi maw. Bang a, Kawl sum teng khat teng nih a bei cih bang i peuhmah lo, a million a sim mate, a million a zaza sim bei ding. Nasep tampi tak, tutung pan a hong pu kha, hong pusuak khia suak kei ciang maw. Tua bel nakpi tak tha ngai maw. Ka min pen Hau Lam Mang hi in ah, kong paina pen Mizo ngam, India Mizo ngam Champhai pan a hong pai hi ing. Hih khawmpi kah dingin ah, ZIUSA te thusiamna ahi zongin hong sap tak ciangin ah, mete mimal vai tawh ahi zongin hong sapna hangin ah kihel thei ka hih manin ah, a masa in ah ka lungdam. Tua khit banah hih khawmpi panin ah ka lamette, i minam kipumkhatna ding, khat le khat i kimuhkhelhnate, sabuai tungah tukhawm a, thautang tawi lo a, kikumkhawm a, kipumkhatna i neih theih semsem ding mailam ah zong hih khawmpi tungtawnin ah lametna lianpi nei ing cih tua kong gen nuam hi. Tua hi in ah hih khawmpi hangin ah i minam sungah khantohna, education, a diakdiakin ah education khangnote zong mi tampi tak pilna siamna lamah a diakdiakin Kawlngam siatna vai in ah, Kawlngam vai ngam ah tenna pilna a sin thei lo naupang tampi tak a dingin zong mailam ah lampi kihong dingin cih lametna nei ing. Tua ciangin ah i culture, i ngeina, pau le ham ahi zongin ah laite mailam ah hih sangin ah a kicing zaw a, khangto semsem dingin ah kipuahto semsem ding hi. Hih khawmpi hangin ah kizunto semsem ding hi cih lamen ing ei. Reverend Pau Lian Mang hi. Tutung khawmpi International Zomi Peace Conference ka kihel khak, ka kihel theih, ka lungdam. In khawmpi bel thupi lawhcing hi ci-in ah mu ing. Lawhcing cih tak ciangin ah a gah kimu ziahziah pah cihna bel hi lo in ah, vai khat peuhpeuh, vai lian khat peuhpeuh pen a diakin ah amah a dawldawl sep ding tampi tak a om hi in. Tuate tawh ngaihsun leng tutung a kimuh photphotna, Zomi tampi tak sak le khang kimu thei in ah, thu tampi kikumkhawm thei. A diakin ah i buaipihpi thautawi, thautawite vai, gal vai cih, i buaipihpi pen a hiang tua tawh kizomin ah i nuntak khuasak zia vai dang tampi tak zong kikumkhawm thei, holimkhawm thei. In sep ding mabante, sephuai tampite kikumkhawm thei, eite tua lam pan lawhcing a ci hi. A gah kimu pah phangphang in tun, zing mah thai mah, tut kilem pah, na khempeuh lem cihna hi lo. In i sep ding maban tampi takte kiholimkhawm thei cih tua lam panin ah ka gen nopna hi. Thupi sa ing, lungdam, ka kihel khak, ka lungdam ei. Khawmpi bel tutung thangah huai mahmah ei. Gam tampi panin ah palai siang ngen leng thautawi lo buang pai suak eite maw. A thautawi i cih zong i mi sa mah, i mipih sapih mah hi in, a thautawi lo teng i kiho thei photphot ding thupi sa ing, kei bang maw thangah huai sa ing ei. Khawmpi pana result muh theih lian ding bel Peace Commission cih kilemna a semkhia ding, a suikhia ding maw, a zongkhia ding committee khat kiphuankhia zo ahih teh lungdamhuai mahmah. Banah Kawlgam khuapi Zangkong ah Zomite in mun le mual i neih theih nading maw, tua Zomi Community Center tua adingin ah khentatna kinei khin ta hi ci maw. Community Center nei le hang i minam kipna kip theih nading tampi tak huh ding a om kai ve maw. Tuate gel mahmah ka lungdam mahmah hi. Tua gelna tungtawn a sepkhiatna khawng le sumdonna ci khawng om hiam? Bang ci e? Tua tungtawn a sepkhiatna le sum kaihkhopna khawng om hiam uh? Tua Community Center, Zomi Center adingin ah sum zong kikaikhawm pah maw. India sum, Malay sum, Kawl sum, dollar a veka a kigawm ciangin ah teng 1400 val maw. Kawl sum in ah teng 1400 val thakhat thu a, khawmpi simte sung pan kingah pah lian in a banah fund kiraise to le thangah huai mahmah maw. Zomite pangkhawm taktak leng kiran mahmah ding ahi lam kimukhia maw, tua. Mai le. Tutung khawmpi pen bang le bang le, mi pawlkhatten ah u didi inah peace gen hun hi kei ci inah, ahi zong inah, gal kido lai zong Christmas khawng tun teh neng khat tawl ngai inah, tua bang inah a om mah bang inah, a tua i buai laitak mah inah i tawlngak theih tantan. Tua bang inah tawlnga a, i buai laitak mah a, tawl neng cik khat tawl ngai kiho kei leh, tua a hun ngakngak leng zekai thei man inah mi tampi inah hun nai kei ci phial zong inah, tua pen hun hoih pen mah hi ding hi. Tua le phattuamna khat tete, kalsuanna, phattuamna khat tete om ding hi ci inah ngaihsun ing, zong lamen ing. Tua bang inah hih hangin zong maban a ding inah kal masa hi ding hi ci inah muang ing hi. Ciang inah tua lo a dang, cultural le literature tampi tak saklam, i sanggam India lamte tawh zong inah, Mizoram tawh zong inah cultural pen khat le khat exchange i ci diam maw, i kibat hang inah tua knowledge tampi zong hong ngahsak inah, maban ding tampi zong phawksak ahih man inah, pilna le hih tungtawn inah ngaihsutna thak tampi hong guan hi ci inah lungkim mahmah ing ei. Lungdam ei. Kei Derek Kamzal hi inah, tutung International Zomi Peace Conference ah participant khat a kihel thei maw. Tua in tutung ka muhzia pen Zomi khawmpi hong pai mimal kimten i deihzah bel kicing kei, ahi hang mailam ah zop tohtoh ding a mu ing. Ahi hang tu ciangciang i patziate thangah huai sa ing. In mailam ah hi le pen tua sang zong a cikzaw hong om mah ding mah banga, tua i patsa teng siksan a kalsuan to le hang zong i minam a ding a kitangsam thute hong lawhcing toto ding foundation te tutung kilam thei cia ken mu ing. Tua khit ciang thugente hi ta leh, thusungte hi ta leh, a sun bangbang uh pen a lungsim sung pan hong paite hi cianga a ngaita ding zong tha kingah maw. Tua teng kei i muhna hi inah, lungdam ei.